Bu yıl bakalavr ekzamennerini geçireceklär, bakmaydan pandemiya durumuna, angısı koronaviruslan baalı. Bunu haberledi Gagauziya üüretim bakanının başı Natalya Kristeva. O nışannadı, ani ekzameni kolaylatmayaceklar, nicä geçän yılda. Biz ölä sınaştık türlü kataklizmalara, ani hepsi olaylara hazırız. Ama büün laf gitmeer, ani ekzamennär varınca nesoysa sebeplerä görä geçmesinnär. Gelän vakıtta liţeistlär ilk testleri yazaceklar, ki bakalavr ekzamennerindän kendi kuvedini denemää. Экзамены будут проходить в том же режиме, в том же формате. И вот как раз Ekzamennär hep o formatta geçeceklär, nicä başka yıllarda. Denemäk testleri göstereceklär uşakların bilgilerini, çünkü kimi testlerdä var diişilmeklär. Rumın dili hem istoriya testlerindä onnar belli. Şkolalarda bunu bilerlär, onnar çoktan lääzımdı başlasınnar uşakları hazırlamaa. Başarannara lääzım konsultaţiyaları versinnär, bu iş gider. Konsultaţiyalar veriler uşaklara. И эта работа ведётся, то есть давно уже ведут консультации для выпускников. Kameralar hep kalaceklar, ki gözletmää ekzamennerin geçirilmesini. Ребята понимают, что их ждёт. Понимают. Но Uşaklar bilerlär, ne onnarı bekleer. Bän hem kendi kollegalarıma, hem üürenicilerä söleerim, ani onnar kendi kuvedinä görä varınca ii hazırlansınnar. İlktän biz sölärdik uşaklara, ani en önemli ekzamenneri vermää, ama şindi nışannêêrız, ani en önemli, ki kendi notalarına görä onnarı vermää. Angılarını uşaklar 10-cu, 11-ci hem 12-ci klaslarda kablettilär. Подтвердились те оценки, которые вам ставят в течение 10, 11, 12 класса. 2021 yılda bakalavr ekzamennerini 70% kandidat verdi. Onnarın sayısı 12880 kişi. Moldova Üüretim ministerliinin haberinä görä, yaraştırarak geçän yıllarlan, üürenicilerin orta balı da üüseldi. Tatyana Stavilova, Artöm Topal, GRT Haberlär.